ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါ, တနံၤအံၤ လါယူၤလံထီၣ်ဝဲ အသီ 10, 2022 နံၣ်န့ၣ် ထံၣ်လိာ်ကသးဒီးလၢ ယဝဲ ကညီနယူတၢ်ကစီၣ်န့ၣ်လီၤ. အဆိဒီးမ်ယွၤလၢမူဝဲတဂၤ ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါဘၣ် ယမိၢ်ပၢ်ဖံဖုသရၣ်သမါ ယပုၢ်ယဝဲၢ်ယမူယသကိးကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်နီၤ. ဒီးတနံၤအံၤန့ၣ် ယကတဲပၠးဘၣ်ဒီးယဲ တၢ်ကစီၣ်လၢ ပကိကီၢ်ခီဒိၣ်နီၤ ချၢၣ်လွံၢ်ထူၣ်ကီၢ်ရ့ၣ် မိကီၢ်ဆၣ်ဒီးလၢၢ်ဒိၣ်ကီၢ်ဆၣ် သုးက့သၢဟီၣ ်ကဝီၤ ပှၤစံၣ်လီၢ်အိၣ်သမံၤဖိ တဖၣ်နီၤ, ဒီးလၢပှၤမိၢ်ဒၢဖိ ပှၤဖိသၣ်ဖိတဖၣ် လိၣ်ဘၣ်ဝဲ တၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့အဂီၢ်နီၤ ကသံၣ်ကပၣ်ဒီး တၢ်အံးထွဲကွၢ်ထွဲသ့ၣ်တဖၣ်အကစီၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် တဲဒၣ်ဖဲချၢၣ်လွံၢ်ထူၣ်ကီၢ်ရ့ၣ်နီၤ, ဝဲဒၣ်မိကီၢ်ဆၣ်ဒီးဝဲဒၣ် လၢၢ်ဒိၣ်ကီၢ်ဆၣ် သုးက့သၢဟီၣ်ကဝီၤန့ၣ်နီၤ, ပှၤစံၣ် အိၣ်လီၢ်သမံၤဖိ အိၣ်ဝဲဒၣ် အါအါဂီၢ်ဂီၢ်နီၤ, မ့ၢ်လၢဝဲဒၣ်ပယီၤသုးမီၤစိရိၤန့ၣ် အဝဲဒၣ် ခးလီၤဝဲကျိဖးဒိၣ် လၢဒူပူၤသဝီပူၤ, ဒီးကဘီယူၤန့ၣ် ဟဲတၢၤလီၤမ့ၣ်ပိၢ်လၢဒူပူၤသဝီပူၤအဃိန့ၣ် လၢဒူသဝီ ခဲလၢာ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် သဝီအိၣ်ဝဲဒၣ် 26 ဖျၢၣ်န့ၣ်, ဒီးသဝီ 26 ဖျၢၣ်အကျါန့ၣ် ပှၤ စံၣ်အိၣ်သမံၤဖိအိၣ်ဝဲဒၣ် 37428 ဂၤန့ၣ်လီၤ. လၢပှၤစံၣ်သမံၤဖိအိၣ်ဝဲဒၣ် 37428 ဂၤအကျါန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး ပှၤဖိသၣ်ဒီးပှၤမိၢ်ဒၢန့ၣ် ပၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ် 11000 ဂၤ 11000 အဘျဲၣ်ညါလီၤ. အနီၢ်ကနီၣ်ဒွးန့ၣ် ဒီးဝဲဒၣ်ပှၤ စံၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် လီၢ်သမံၤဖိလၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်သဝီ 26 ဖျၢၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်သဝီ ပၣ်ဃုာ်ဒီးသဝီနီၤ, လၢခဲအံၤန့ၣ် သဝီန့ၣ် လၢကီၢ်ဆၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖၠူကီၢ်ဆၣ်ဒီး ကၠီ ၣ်တဒါကီၢ်ဆၣ်နီၤ, ကီၢ်ဆၣ်ခံဘ့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်သဝီ 26 ဖျၢၣ်န့ၣ် ပှၤစံၣ်ထီၣ်ဝဲအခါန့ၣ် ကဘၣ်စံၣ်ထီၣ်အိၣ်ဝဲလၢ မံၤခိၣ်ပှၢ်ကျါနီၤ, ကဘၣ်စံၣ်ထီၣ်အိၣ်ခူသူၣ်ဝဲလၢမံၤခိၣ်ပှၢ်ကျါန့ၣ်လီၤ. လၢအိၣ်လၢဒူသဝီန့ၣ်ဒီး ပယီၤဒီးခးလီၤတကျိဖးဒိၣ်နီၤ, ကဘီယူၤဒီးဟဲတၢၤလီၤမ့ၣ်ပိၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲတသ့လၢၤဘၣ်နီၤ, ခဲအံၤကဘၣ်စံၣ်ထီၣ်ဝဲလၢ မံၤခိၣ်ပှၢ်ကျါန့ၣ်လီၤ. လီၤသးကညးဒိၣ်မးလီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါသ့ၣ်ဧၢ, ဒီးတၢ်စူၤတၢ်အုၣ်ယါတၢ်စူၤခါဒီး ဘၣ်စံၣ်ထီၣ်အိၣ်လၢမံၤခိၣ်ပှၢ်ကျါန့ၣ် လိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤန့ၣ် မ့ၢ်မ့ၢ်လီၤနီၤ, ဒီးတၢ်အီၣ်ဒီးတၢ်အီဒီးတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးနီၤ, ဒီးကသံၣ်ဒီးကပၢ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢဖိသၣ်ဒီးမူဒါသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ကဘၣ်စံၣ်ထီၣ်ဝဲန့ၣ်, ဒီးပယီၤဒီးခးလီၤတကျိဖးဒိၣ်န့ၣ်, ဒီးမူဒါပယီၤဒီးဘၣ်စံၣ်ထီၣ်န့ၣ် နးနးကျံၤကျံၤလီၤနီၤ. ဒ်သိးလၢယတဲပၠးလၢမဟါန့ၣ် အဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်, အဝဲဒၣ်ပယီၤန့ၣ် ကနီၣ်ဃ့ထီၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤသဝီန့ၣ် အဖျၢၣ် 40 ဘျဲၣ်နီၤ. ယန့ၣ်အဃိန့ၣ် ပှၤသ့ၣ်ညါဆိလၢကနီၣ်စံၣ်ထီၣ်ပှၤတၢ်လီၤသးဆီန့ၣ်, ပှၤလဲၤထီၣ်သ့န့ၢ်ဆိအစခါန့ၣ် စးထီၣ်ဖဲမဟါ 25 သီန့ၣ် ပှၤထီၣ်ခးဖျိးဝဲအစခါန့ၣ် 25 ဖျၢၣ်နီၤ. sorry, အစခါယဲၢ်ဖျၢၣ်နီၤ. တၢ်ကစီၣ်ဝဲန့ၣ် ယတဲလီၤပၠးဝံၤလံနီၤ. ဒီးအဝဲဒၣ်ပှၤထီၣ်သ့ဝဲအစခါယဲၢ်ဖျၢၣ်အဃိန့ၣ်, အဝဲဒၣ်ပယီၤန့ၣ် ဟဲထီၣ်ဘျီန့ၣ် ဟဲထီၣ်ခးလီၤကျိဖးဒိၣ်လၢပှၤသဝီပူၤလီၤ, ကဘီယူၤန့ၣ် ဟဲတၢၤလီၤမ့ၣ်ပိၢ်လၢပှၤသဝီပူၤလီၤ. ပှၤအိၣ်ဖဲန့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်တသ့အိၣ်တဘၣ်ဒီး ကဘၣ်စံၣ်ထီၣ်ကွံာ်ခဲလၢာ်လီၤခဲနီၤ. ပှၤစံၣ်ထီၣ်န့ၣ် အနီၢ်ကနီၣ်ဒွးန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးပတဲဝဲန့ၣ် 37428 ဂၤနီၤ. ဒီးလၢကီၢ်ဆၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ဖၠူကီၢ်ဆၣ်ဒီး ကၠီၣ်တဒါကီၢ်ဆၣ်နီၤ. ဖြူးမြို့နယ်န့ၣ် ကျောက်တံခါးမြို့နယ်နီၤ. အဝဲလၢပကိကီၢ်ခီဒိၣ်တပၤ လၢကီၢ်သူလ့ၤ သုးက့သၢဟီၣ်ကဝီၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢပှၤစံၣ်အိၣ်သမံၤအကျါန့ၣ်နီၤ, လိၣ်ဘၣ်ဝဲတၢ်မၤစၢၤဒီးလၢကသံၣ်ကပၢ်ဒီးတၢ်အီၣ်တၢ်အီအကလုာ်ကလုာ်န့ၣ်လီၤနီၤ. လၢပှၤမၤစၢၤတၢ်ဖိဂီၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် ကညီ KHRG နီၤ, ဒီး KWO နီၤ, လၢ လီၢ်ကဝီၤပှၤသဝီဖိ တဂၤန့ၣ် တဲပၠးဘၣ်ဝဲဒီး ဒုးသ့ၣ်ညါဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤကွၢ်မၤစၢၤတၢ်ဖိဂီၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤကွၢ်ထွဲတၢ်မၤစၢၤတၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ KHRG နီၤ, ခံအယဲၢ်န့ၣ်ဘၣ်လၢကညီလၢပှၤကညီ လူမှု အတၢ်ကညီ ကညီပှၤကီၢ်ထွဲဒၣ် အခွဲးဂ့ၢ် ပှၤ လူ့အခွင့်အရေးမ့ၢ်နီၤ, ကညီလူ့အခွင့်အရေးအဖွဲ့အစည်းတခါခါန့ၣ်, ယကိးလၢပှၤကညီတလိၤဘၣ်ဒီးနၤ, မ့ၢ်ကမ့ၢ်ဒီး ကရင်လူ့အခွင့်အရေးအဖွဲ့အစည်းနီၤ, KWO န့ၣ် အဝဲဒၣ် ကရင်အမျိုးသမီးအစည်းအရုံးနီၤ, ကညီပိာ်မုၣ်ကရၢ ကညီပိာ်မုၣ်ကရၢမ့ၢ်နီၤ, တၢ်ကရၢခံဖုန့ၣ် လဲၤကွၢ်ထွဲဝဲဒၣ် လဲၤမၤစၢၤဝဲဒၣ် ခဲအံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးလိၣ်ဘၣ်ဝဲတၢ်မၤစၢၤန့ၣ် ဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်လီၤ. ပမိၢ်ပၢ်ဖံဖုသရၣ်သမါ မ့ၢ်အိၣ်လၢထံချၢကီၢ်ချၢဒီး မ့ၢ်နၢ်ဟူဘၣ်တၢ်ကစီၣ်ဝဲအံၤဒီး ပဃ့ဝံသးစူၤဘၣ်လၢမၤစၢၤမ့ၢ်သ့လၢကျဲတဘိန့ၣ်, ကျဲတဘိဘိန့ၣ်ဒီး မၤစၢၤဘၣ်စ့ၢ်တက့ၢ်နီၤ, လၢသုးက့သၢဟီၣ်ကဝီၤခဲအံၤန့ၣ် လိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤဖးဒိၣ်လီၤ. ယထံၣ်ဘၣ်တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤန့ၣ်လၢ KPTV က့ညါလီၤဝဲဖဲတနံၤညါလီၤ, က့ညါလီၤဝဲဒၣ် လၢမဟါန့ၣ် က့ညါလီၤဝဲ ပှၤက့ညါလီၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးလံယမၤယထံၣ်ဘၣ်, တၢ်မ့ၢ်က့ညါ ယသ့ၣ်ညါထးလီၤဖဲတနံၤညါ က့ညါလီၤဝဲန့ၣ် ဒီးယတဲပျးဘၣ်ယမိၢ်ယပၢ် ယပုၢ်ယဝဲၢ် ယသရၣ်သမါကိးဂၤဒဲးမ့ၢ်နီၤ, ဒ်သိးကသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ကစီၣ်ဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ထံၣ်လီၤဘၣ်ဝဲက့ဒီး မ့ၢ်သူၣ်မ့ၢ်အိၣ်သးမ့ၢ်အိၣ်ဒီး ပဆဲးကျိးဘၣ်ဒီးတၢ်ကရၢကရိလၢပှၤမၤစၢၤတၢ်တဖုနီၤ, လၢကီၢ်ချၢန့ၣ် အိၣ်ဝဲလၢ ကီၢ်ခဲနဒၤန့ၣ် အိၣ်လၢ KRO ဧါ, တၢ်ကရၢကရိန့ၣ်အိၣ် ဒီဒူၣ်မ့ၢ်နီၤ, မ့ၢ်သးအိၣ်န့ၣ် မၤစၢၤမ့ၢ်န့ၢ်က့ဒီး မၤစၢၤဘၣ်က့တက့ၢ်နီၤ. မ့ၢ်ဒၣ်ပပှၤကလုာ်ခဲလၢာ်လီၤနီၤ, ပှၤကညီဖိသုးက့သၢန့ၣ်, သုးက့သၢန့ၣ် လၢညါန့ၣ်လံလီၤနီၤ, လၢဖၠၣ်လၢဖၠၣ်အခါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အိၣ်တသ့အိၣ်ဘၣ်ဘၣ်နီၤ, ကဘၣ်စံၣ်ထီၣ်ဝံၤ ပှၤသုးက့သၢဒီး ဟဲစံၣ်ထီၣ်တစှၤဒၣ် ဒ်သိး ယမါအဆွေမျိုးန့ၣ်ဒီး ခဲအံၤန့ၣ် လၢအိၣ်လၢကီၢ်အမဲရကၤ လၢခဲနဒၤန့ၣ် လၢဖၠၣ်လၢဖၠၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်စံၣ်ထီၣ်န့ၣ် တၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တတီၤတတီၤတုၤလၢမဲရမိဘျီ, ခဲအံၤလၢအိၣ်ထီၣ်တုၤလၢကီၢ်ချၢလံနီၤ, ဒီးလၢခံအိၣ်တ့ၢ်တကျါန့ၣ် ခဲအံၤဒီး တုၤလၢဆၢကတီၢ်ခဲအံၤဒီး ဘၣ်စံၣ်ဘၣ်ဃ့ၢ်ဘၣ်ဖှီၣ်ဘၣ်နးတုၤခဲအံၤဒီး ပှၤသုးက့သၢန့ၣ်, ပှၤသုးက့သၢန့ၣ် ဘၣ်စံၣ်ဘၣ်ဃ့ၢ်န့ၣ် အါန့ၢ်မ့ၢ်လၢ သုးက့ဂၤဒ်နီၤ, သုးက့ဂၤန့ၣ် စံၣ်ကဒီးသုးက့ခံနီၤ, တၢ်အူကီၢ်ရ့ၣ်သုးက့ခံနာ်က့ဒီး ဟဲစံၣ်ဝဲတုၤခဲခဲဒီး ပှၤသုးက့ခံဒီးဟဲအိၣ်ဖဲ အဝဲဒၣ် ခိၣ်နံၤခိၣ်အဝဲဒၣ် ပှၤစံၣ်မုာ်အိၣ်တၢ်လီၢ်န့ၣ်ဒီး အါလၢပှၤသုးက့ခံမ့ၢ်နီၤ. ကန့ၣ်အဃိန့ၣ် ဝဲဒၣ်ပှၤကညီဖိအံၤန့ၣ် ယဆိကမိၣ်ပှၤကညီဖိအံၤ ဘၣ်စံၣ်ဘၣ်ဃ့ၢ်န့ၣ် အါကတၢၢ်ပှၤကညီဖိအံၤမ့ၢ်နီၤ. နာ်က့ကလုာ်ဒူၣ်လၢအဂၤနာ်က့ သ့လၢ ချင်း လၢ ကချင် န့ၣ် ပှၤတနီၤဟူဘၣ်ဒီး ကံဒိၣ်ဒိၣ်တၢ်က့လီၤ. ကချင် အဝဲ ဒုက္ခသည်တၢ်လီၢ်န့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် လၢကီၢ်ပူၤန့ၣ် အိၣ်တတီၤက့ၤ ပှၤအိၣ်ဒီဒူၣ်ဒီးတၢ် ယထံၣ်ပှၤလီၤဘျီဘျီန့ၣ် ယကွၢ်ထံၣ်ဘၣ်တၢ်ကစီၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. လၢ ချင်း ကီၢ်နာ်က့ဒီး ကစံၣ်ထီၣ်ဝဲလၢကီၢ်ဆၢယဲၢ်န့ၣ် ချင်း ကီၢ်ဒီး ဝဲဒ်သိးဝဲဒၣ်န့ၣ် အိၣ်လၢကီၢ်ပူၤလၢကီၢ်ဆၢ ကစံၣ်ထီၣ်လၢကီၢ်လီၤသူကီၢ်ဆၢ လၢကီၢ်လီၤသူကီၢ်ဘၣ်န့ၣ် ဒီးအဝဲဒၣ်လၢ စစ်ကိုင်းတိုင်း ဃီဒီး ကီၢ်ဆၢဒီး ဝဲလၢကီၢ်လီၤသူကီၢ်န့ၣ် ချင်း ဒီး ချင်း ဒီးဝဲဒၣ် ပဝဲဒၣ် စစ်ကိုင်းတိုင်း န့ၣ် ကီၢ်ဆၢဒီး စဲးဒီးကီၢ်လီၤသူကီၢ်မ့ၢ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢ ရခိုင် ဃီဒီး စဲးဝဲလၢ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် မ့ၢ်နီၤ, ပှၤသ့ၣ်န့ၣ် စဲးဝဲလၢ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ကီၢ်ဆၢ, ဒီးလီၤသူၣ်တၢ်ဖီလာ်ဒီး ကဲလၢပီၣ်လဲၣ်မ့ၢ်နီၤ, ရခိုင် ဃီန့ၣ် ဒီ းယအဲၣ်ဒိးတဲလၢပယီၤန့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် တမ့ၢ်လၢ ယပဲာ်ထံနီၤဖးမး, တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ယကွၢ်ဘၣ်တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် အကျိၤအါဘၣ်က့ဒီး ယကတဲပျးဘၣ်တနီၤ, အဝဲဒၣ်ခဲအံၤန့ၣ် အဂံၢ်အဘါန့ၣ် မၤဆူၣ်လီၤဝဲတပှၢ်တၢၢ်နီၤ, ဒ်သိးလၢ ပတဲလၢခီၣ်ထံးန့ၣ် တဲလၢအီၣ်မၠၣ်မၤဘံန့ၣ် ကမၤဝဲဒ်သိးဒီးအထဲမၠၣ်ဘံလီၤ, မၤတပှၢ်တၢၢ်တခါန့ၣ် အါကီဝဲဒၣ်လၢ ကဘီယူၤတခါန့ၣ်နီၤ, ကဘီယူၤတခါန့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် ပှၤဟဲခးတၢ်န့ၣ် ဒ်သိး သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါမၠးတဲန့ၣ် အဝဲဒၣ်ပှၤရၢၡါဖိလီၤ, တမ့ၢ်လၢဝဲဒၣ်ပယီၤလၢၤဘၣ်န့ၣ် အနီၢ်ကီၢ်လီၤဘၣ်ဒီး ဒ်သိးပူၤတ့ၢ်ကွံာ်ဟဲခးဝဲဖဲသုးက့ယဲၢ်ဟီၣ်ကဝီၤနာ်က့န့ၣ် ဟဲခးတၢ်န့ၣ်ဘၣ်က့ၤမးနီၤ, ဒီးထံယီၢ်မူးမူးယါန့ၣ် ပှၤခးတၢ်န့ၣ် ကမ့ၢ်လၢတဲရၢၡါတပှၢ်တၢၢ်ဒီး ရၢၡါကဘီယူၤန့ၣ် ရၢၡါဟဲကစၢ်ဟဲခးလီၤ, အဟ့ၣ်လီၤတၢ်မၤလိလၢအဝဲဒၣ် အဝဲဒၣ်ပယီၤအသုးန့ၣ် ဘၣ်ခးဝဲနာ်က့န့ၣ် ခးဝဲထံယီၢ်မူးမူးဘၣ်, ခဲအံၤဘျီန့ၣ် ဟဲယံၤဝဲန့ၣ် ဟဲယံၤဝဲဘူးဘူးလီၤ, တမ့ၢ်ဒ်သိးလၢဟဲခးလၢညါဘၣ်, လၢညါန့ၣ်ဟဲဖးယံၤကံန့ၣ်တဲဒၣ်, ခဲအံၤဘျီန့ၣ် အကလိၤလီၢ်ကဟဲန့ၣ် အဝဲဟဲလီၤဆိလၢ drone န့ၣ် drone န့ၣ် ဟဲဆှၣ်ကီၢ်ဒၣ် တဝီခံဝီမ့ၢ်ဝံၤလီၤန့ၣ် ဟဲဘျီဃီလီၤ, တမ့ၢ်လၢဟဲဆှၣ်ကီၢ်ဖးယံၤမးဒီး သီသီဟဲတမ့ၢ်ဘၣ်ခဲအံၤန့ၣ် ဟဲဝဲ direct လီၤ, ဟဲဝဲလၢ drone န့ၣ်, drone ဟဲဝံၤလီၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဟဲဘျီဃီလီၤ ဟဲဒိတၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ်ကွၢ်လီၤတံၢ်လံလီၤလီၤတံၢ်ဘျီန့ၣ် ဟဲနုာ်လီၤခးဘျီဃီလီၤ, ဟဲခးဒ်သိးဟဲခးလၢညါ လၢညါန့ၣ် ဟဲခးဖးယံၤကံန့ၣ် ခးတၢ် အဘၣ်ဒံးဘၣ်ယံၤမး ဘၣ်နာ်က့န့ၣ် ဘၣ်လၢတပံၢ်တပျၢ်မး လီၤဝဲအဃိအဃိန့ၣ် ခဲလီၤဟဲယူၤဘူးဘူးဒီး ဟဲယူၤဒီး မ့ၢ်ဝဲတဲန့ၣ် မ့ၢ်သ့ၣ်န့ၣ် ဟဲယူၤစ့ၢ်ကီးခံဘျီန့ၣ် ခးတဘၣ်အီၤယဲမ့ၢ်န့ၣ် အပတီၢ်ထဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ် ပှၤခးဒၣ်န့ၣ် သုးခိၣ်နၢၤဒါမၠးတဲန့ၣ် အကမ့ၢ်လီၤတံၢ်လီၤ တမ့ၢ်ကဲဃဲၤလၢၤဘၣ် မ့ၢ်လီၤတံၢ်လီၤ လီၤတံၢ်ကျါလီၤ. တဘျီတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ယနၢ်ဟူဘၣ်လၢ ခေတ်သစ်မီဒီယာ ကၠံၣ်ညါတၢ်ကစီၣ်န့ၣ်အိၣ်တခါမး, ယဆိကမိၣ်ယကကၠံၣ်ညါလီၤ ယကွၢ်တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် အလီၢ်လံၤဖးယံာ်လံဒ်အဃိန့ၣ် ယတကၠံၣ်ညါလၢၤဘၣ်. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ဖးယံာ်လံယတကွၢ်ဘၣ်ခါဘၣ်ဟီ, တဲဒၣ်ဒ်သိးမဟါ ယတဲတၢ်ကစီၣ်တဘိလၢယတဲလၢအဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်လီၤဝဲတၢ်မၤလိ, ဟ့ၣ်လီၤဝဲသုးတၢ်မၤလိလၢလီၢ်လံၤထံ နီၢ်လိကဘီယူၤန့ၣ် အနီၢ်ကီၢ်ဝဲန့ၣ်ခါန့ၣ်, လၢတၢ်တခါန့ၣ် အမဲာ်ညါန့ၣ် သုးအဝဲဒၣ် Russia န့ၣ် ဟဲမၤလိဝဲလၢအကစၢ်န့ၣ် ဟဲမၤလိအကစၢ်န့ၣ် Russia န့ၣ် ဟဲလွံၢ်ဂၤမး, ပှၤဒီးလၢဟဲသိၣ်လိတၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် တၢ်ဒုးကဲထီၣ်န့ၣ် ပျဲလီၤဝဲလၢပှၤ အဝဲဒၣ် ပယီၤဟဲခးလၢအကစၢ်န့ၣ် အါယါဘၣ်န့ၣ် Russia န့ၣ် ဟဲခးလၢအကစၢ်လီၤတံၢ်ကျါလီၤ. ဒ်သိးခးလၢသုးက့ဃုနာ်က့န့ၣ် ပှၤတဲယဲန့ၣ်လီၤ. အနုာ်လီၤယိၤကီၢ်ပူၤလီၤန့ၣ် ဝဲနုာ်လီၤခးကဒါက့ၤဒၣ်န့ၣ်, တၢ်န့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ Russia နီၢ်နီၢ်တပှၢ်တၢၢ်လီၤ. အဝဲဒၣ်ဒ်သိးသုးခိၣ်နၢၤဒါမၠးတဲဝဲန့ၣ် Russia ဟဲခးလၢအကစၢ်န့ၣ်ဝဲဒီး အနီၢ်ကီၢ်လီၤနီၤ. ကန့ၣ်ကဝဲဒၣ်ပကလုာ်ဒူၣ်ဖိန့ၣ် ပဘၣ်အိၣ်မူကယၤလဲၣ် ပတသ့ၣ်ညါလၢၤဘၣ်နီၤ. နာ်က့အိၣ်လၢ ပတၢ်စုကဝဲၤဒီးအိၣ်လၢပစုပူၤဒီး ပသုးမုၢ်သ့ၣ်ဒိၣ်အိၣ်ဒီးအိၣ်ဒံးအဃိန့ၣ် ပကဘၣ်တြီဆၢဒူဒူလီၤနီၤ. ဒီးတၢ်ကစီၣ်န့ၣ်တနံၤညါအံၤ ယကတဲပၠးဘၣ်လၢ ဘၣ်ဃးလၢဒဲး သုးက့သၢဟီၣ်ကဝီၤ ပှၤစံၣ်တမှံၤဖိတၢ်ကီတၢ်ခဲအဂ့ၢ်အကျိၤန့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်အိၣ်ဒၣ်ပှဲၤလီၤနီၤ. စံးဘျုးဘၣ်ပမိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါလၢကွၢ်ဘၣ်ဝဲ အဝဲဒၣ်ပတၢ်ကစီၣ်အံၤလီၤနီၤ. ကိးဂၤဒဲး အိၣ်ဆူၣ်လၢကီ အိၣ်မုာ်အိၣ်ခုၣ်ဘၣ်ကဝီၤလၢကီၢ်တက့ၢ်နီၤ. တၢ်ဘျုးလီၤ တၢ်ဘျုး